Qomê Kirmanc, ma bi xêrî. Asma Xizirî der îme. Xo rê uyo ke roze ceno, uyo ke nîyaz û qirvanê xo esto, xo rê loqmê xo esto, Xizir bêro cemerdî, dergê xo de qebul kero, zaw hêçe nêbero. Çi qeda û bela esto, ci rê qelxan kero. Dest ra xiravîye versano, hometa ma ser o çêvero do xêr rakero. Zalim, zulim, nîheqî ma ra dûr bero. Xizir nirxo de rind rono, nirxo de xêr rono. Na xiravîye ke çika esta na orte de, na xiravîye dûr sano. Na adiro ke kirmancîye tede vêsena, na adire bisayno. Verde roze Xizir ke amêne, asmê miletî roze gore xo rê guretêne, hîrê rojî na asme de. Cem cematî bîyêne, xo rê şîyêne caya xo vatêne. Yê ke misayibê xo bî şîyêne caya xo vatêne. Yê ke îqrar dêne jûbînî, unca na asme de şîyêne îqrar misayibê, yanî îqrarê misayibên dêne jûbînî. Yanî kirmancîye amêne ramitene, îtîqatê kirmancîye amêne ramitene. Nika nê pêro bî vînd şî, nêmendo, her çî na înternet de bîyo kaya domano. Xebera keş toway ra çin a. Keş nêdîyo. Çi ke hesno, î hesnayîşê xo ser. Her kes gore aqilê xo, gore fikirê xo. Çi ke yemiş kerd ard meydan ama hênî nîya. Na ra hênî na ramitene. Ju ke bêro to rê ju mesela qesî bikero, filan mordem nîya nune pota, nune nîya arda meydan, nune nîya werda. A baxse ra, ti bi xo ke a nune pozî, a nune biyarê meydan, ter bi çar cîranu ra pîya a nune burî, a baxse ra. Nika fîîlîyat çin o. Her kes bi gore fikirê xo, gore sîyasetê xo. Esasîya xo gore sîyasetê xo pêro hereket kenî. Kam ke çinay rê xizmete keno, kotî rê xizmete keno, keno ke na raya û na walaxî, na erkanî bero yemişê uzay kero. Waştena ma awa ke tabîyê keşî mebê. Kamîya xo lê sayr de mefetelîyê. Kamîya xo ra û erkanê xo de, adetê tore û pî û kalikê xo de bifetelîyê. Sima ke kirmancîya xo rê wayîr bê, sima ke ra û walaxê xo biramê, sima motaya keş nîyê. Ne şêrê tabîyê yî bê, ne şêrê tabîyê yê bîn bê. Name nêbo, name lazim nîyo, sima pêro kî zanê. Na meydan der o. Ju, efendim, hardê Dêrsimî, hela qaytê ke, her ju tede ewnayê sîyaset rameno. O keno ke bero yemişê uzay kero, o keno ke bero yemişê uzay kero. Ama kes nêvano ke yaw na kirmancîya ke pî û kalikanê ma ra ma rê amê, na kirmancîya ma çik a? Na pî û kalikanê ma na kirmancîye çutir ramitê, na ra û walaxê xo çutir ramit? No Dêrsim, efendim, hazar serre ra jêde wo, na erkan, na raye çutir ma rê mîres mende, ma çira qîmetê naye gereke çutir na ra û walax bizanîme, qîmetê na ra û erkanî çutir bizanîme, ma naye çutir berdewam kenîme ke, efendime söyleyeyim, naye ke ma ra dime yenê dînu rê bimano. Nika na çin a, na nêmenda. Ma pêro kenîme parçe û pirtilî. Her juyê ma na ro cayê. Îqrar nêmend, kewrayî nêmend, misayibê nêmend, pîr rayber nêmend. Cem û cemaat nêmend. Aw û eştir nêmend, zerrê vêsayîs nêmend, jar û dîyar nêmendî. Pêro senay awu ver, pêro senay bendu ver, pêro senay efendime xo rê vajî. Yanî hete ra ke dewlete, hete ra ma xo bi xo kotme ra jûbînî. Ma ke jûbînî rê yar û dost bîyêne, ma ke ra û erkanê xo biramitêne, ma ke jûbîn de hîle û xurde nêkerdêne, Ma ke na raa xo rê îxanet nêkerdêne, ez hên zon ke Heqî kî ma ser ra destê xo nîya xo de nêontêne. Ma misayib va, misayib de hîle kerd. Ma kewra va, kewrayî de hîle kerd. Ma pîr va, pîr de hîle kerd. Ma talib va, talib de hîle kerd. Ma Elî va, Elî de hîle kerd. Ma Mihemed va, Mihemed de hîle kerd. Yanî awa ke avatîye ke ma cayê de xêr nêverda, avatîye nêverda, cayê de xêr nêverda. Ê ma Heq ma ra sa vazo? Ma bi xo dest Heq xo ra fîşt dûr. Ma bi xo dest pêro Heq xo ra fîşt dûr. Kotme ra jûn aşîrên kerde. Aşîra mi aşîra pîl a, aşîra mi aşîra xirt a. Baway kot ra jûbîn va ke, ocaxê mi, efendim, ocaxê yê bîn ra pîl a. Ez ser çeşima wane, ez pîl a, ez ana o qiz o, pêrune. Yanî benlîgîye arda xo, îşte na benlîgîye ma qedenayîme. Na benlîgîye ma qedenayîme. Qaydê nika jû hardê Dêrsimî yo. Ewro ke yanî hetê Kirmancîye ra jû îsa de xêre bibo, a îsa xêre ma wertê xo de nêşkînme ke pêro jûbîn ra vila kerîme. Pêro vano yê mi bo. O vano yê mi bo, a o bîn vano yê mi bo. Ema nika ma de ke ma bi xo ke jû ca nîyamayîme, ma bi xo ke wertê xo de na, yanî ez, ti, o, ma ke na nêdarde we, rindîye ma rê nîna. Kes rindîye a ra dime mewazo. Rindîya îsanî tayê ke îsan bi xo dest der a. Heqî vato ke qulê mi, ti cad ke ke ez miradê to bikerî. Ê ma, ma de cad çin o. Ma cad nêkenîme ke Heqî miradê ma bikero. Ma birlîgîye rê cadê ma çin o. Ma aye rê çalış nêbenîme. A raya ser o nêxebetînîme. Ma honde ke besekir jûbîn tum danê. Kes virane virane kêş ra nêfîno. Yî tum dano. Xo ra fîno dûr. Kêş xo ra nêjdî nêkeno. Çira ez nêzon ke na tumdayîs, na dûrfîştîyane çik a? Çira xo ra fînme dûrî? Çar roj na dîna wa. Ma ke çar roj na dîna de haştîye ser nêvinetme, ma ke çar roj na dîna zê jûbîn de haşt nêbîme, virana ma vilê jûbîn ra nêbîye, ma êndî dewa çinay ramînme? Ez jêde qesê derg mekerî. Verde nika na wertê asma Xizirî dîye, coka mi, yanî von di kelamî vajî. Nika mi ke kerd jêde kerd derg, ez zon ke tayê na qesê mi ra beno rahatsiz, kam beno rahatsiz, va şêro rahatsiz bo. Hama ez qesa heqe vajî, va kamî sevano şêro vazo. Hunca mineta ma wa î Xizirê Kayl ra, Xiziro Kayl bêro cemerdîye. O hata verê çêverê kaylkê mi ramito. Mikaîlê Kaloğlî îqrar do bi kaylkê mi. Bêro cemerdîye, xatirê îqrarê xo Mikaîlê Kaloğlî sano. Hometa ma rê, Kirmancîya ma rê. Na hardê Heqî ser o masum mazlum kot ke esto ci rê wayîr bo, koso ke jûdek ma sîyanê xo rê, ma vileçewtanê xo rê wayîr bo. Ma keşî ver de vileçewt nêkero, xo ver de vileçewt kero. Xo ra dot motaya keş nêkero, bêro cemerdîye. Kirmancîye ser verde perda Heqîye amêne vatêne, cem cemat ke bîyêne, babawo xo rê cêrêne ver perda Heqîye vatêne, venga Heqî dêne. Talibî ke xo rê wîye ke zantêne, wîye ke efendim zerê xo ra vîyerdêne, çitur ke zerê xo ra amêne, hên xo rê venga Heq dêne. Ez o nêçar kî a usul û erkano verên ser, weştena ma wa ke jû perda Heqîye ke ez vajî. Naya çira esasında xo na barekerdene rindin nîya ama nika her çi beno vînd sono, ma xunde ke dard we pêro bî vînd şî. Ez von ke vînd nêbo, coykîna naya barekon sima de. Heq bêro cemerdîye serva rîyayî nêbo, serva na zerrê ma bo. Heq ra gayano, î Xizir ra gayano, asparê Qirê Kîmetî ra gayano. Serva kulturê ra û welaxê Kirmancîye vînd nêbo dîye, naya barê kono. Jûyo ke zerr û can ra xo rê gos dano, gos nano ro vengê na zerrê ma ser. Wo kî na sate lê ma der o. Na mineta ma de Xizir deyrek heval bo. Hîmet kerê. Asparê qirikî mêtî, wayre cem û cematî, kerem û merhemetî, zerr û can ra to ra kenîme reca û migenetî. Hetê to ra ma ser û rabî, per û qenatî, ma wazê ma rê wayîr bi, qom û yêlgê ma rê, yê ke mi name pêro jê bi jê vatî. Ma wazê ma rê wayîr bi, qom û yêlgê ma rê, yê ke mi name pêro jê bi jê vatî. Xizirê sata tenge tiyo xiraga viye verde, şimşirê xu yo deste, tiya zalim û dige ceng de. Bêram û cimêrîye birose tenga ma de. We be niyaz û qirban, vilê ma çewt o to û verde. Mineta moga bîrûna sate gozanê to de. Mineta moga bîrû sate na sate gozanê to de. Dest ra xafila giran bigirsane, îsê ma bîya were pêsane, ma xatirê name şirênî îsane. Halê mi neçarî to ra weyan o, wez o sewda to ra vêsane. Az û uzê xo mi eşto bextê to, diranê heqî bigirsane. We be can weşîye, we be wemro derg, talîyo xêr be rizqê xu yê helalî. Sifrê ma de ma û qomê ma virsane. We be wemrê dergî, talîyo xêr be rizqê xu yê helalî. Sifrê ma de ma virsane. Xizirê mi namê xo şîrin o, pîyê vilê çewt bêkesan o. Bêro cemedîye meremet bikero, ninge be textê zalimû sano. Saltanatê na dîna do zalimû. Jûyo ke xo rê Heq vano, wo kî motayê ninewo vêsan o. Xatirê Îmam Uşênê destê Kerbelayî, îmanê mi westo ke Xizir na mineta mi wesneno. Sate na sate jûya de xêre ma rê vano. Xatirê Îmam Uşênê destê Kerbelayî, îmanê mi westo ke Xizir na mineta mi wesneno. Sate na sate jûya de xêre ma rê vano. Xatirê wustina hard û asmênî, pê welat û zanin yeqo digismênî. Qeda û belayê ma rê qelxan ke, ma destê nîyaz û qirvanî. Dîna bîya harê kota ra jûbînî, her roc can danê genc û rewalê wayîrê canî. Xizir bê cemedîye meremet bike, jûya xêre waze. Çêverê xêr ma ser o rake, pîya wayîrê namê giranî. Xizir bê meremet ke, jûya xêre waze. Çêverê xêr ma ser o rake, pîya wayîrê namê giranî. Qirê xo nîse bike çerx û sema, dîna ma ser o roşt ke, roşt ke çê ma. Tenge de meverde qom û yêlê ma, dewrê Yezîd yo, Yezîd hukim keno. Dewrê zalim biqedine, to ra westa na reca ma. Bê cemedîye miradê ma bike nalê, qirê to ra westo kelê ma. Ra ma vînd mebo, her wext bivêsê namê to ra çeyanê ma de çilê ma. Bê cemedîye miradê ma bike nalê, qirê to ra westo kelê ma. Ra ma vînd mebo, her wext bivêsê namê to ra çeyanê ma de çilê ma. Qedir xo de zerê xo vêseno, vano, guno xêrîvîyo ro welat ro woyano. Qedir xo de zerê xo vêseno, vano, guno xêrîvîyo ro welat ra yano. Halê mi rê seyê beyê kêşî, namê ra de xêrîvîye de yaman o. Xizir cemeva gerçek o, xanedan o. Yeno cemedîye rîyê ma de rey şêr dano. Qirê xo hewarê ma de rameno, sate na sate jiwayîsê ma gos dano. Bêrê ma xo rê vero cêrîme, Xizir ma û dostê ma rê çivir de xigir pano. Bêrê ma xo rê vero cêrîme, Xizir ma û dostê ma rê çivir de xêr pano.